The New Normal in the Era of COVID-19, Church and Society. Uko le moto ba tsüpuo nu kijü pete coronavirus, COVID-19, hauha pandemic thechü puo nu rübei mo di kijü pete nu kechü hauha kemeka vota di themiako kechü hauha chü mu themia la kezie rei siata zhie kijü pete nu. Mu kechükhu hauha vorketa sie thie mu sodu jüta di uko thiedzü voketa tei kemhie di lhou la votuo cü süsü puotei süsü silie lhote. Puoteiu rüdite. Mu coronavirus kechükhu hau rei kijü hanu hai di uko ze lhou votatuo, uko rei hau ze lhou hai votatuo mu süla kikemhie di uko kelhou hauha coronavirus tei hau nu ha kechükhu hau vor di kijü hanu ha vor di themia sa vawaketa sie era hau nu ha vorketa sie kikemhie di uko kelhou hau lhou vo morosuo ga. Kehoue kikemhie vo morosuotatuo ga. Society we kikemhie vo morosuotatuo ga. Mhanu tsanu nyü kropuo uko kepushünyü. The New Normal in the Era of COVID-19, Church and Society. In view of social distancing protocol, should the church plan for open air worship, drive-in worship, TV preaching, online YouTube preaching, gospel FM radio, small group worship, small group Lord's Supper, bubble baptism, the gospel shift to philanthropic activities, making God's love more meaningful? Thakie puo, uko tsie COVID-19 kechükhu hau la social distancing puo protocol puo khashü World Health Organization kizatie nu. Mu haue tsie mu tsie tsü mo di 2022 ketso rei social distancing hau chü vo morosuotatuo le kijü we di World Health Organization kizatie nu pu ba. Mu sita liro uko mechü kro di zo di themia krie kekra themia thenie ler di kehouki nu kehou cü hauha puo kere nyita lievi. Mu sita liro kehoue puotei rüdi rüli hai vorta liro vor di chazou phuyo nunu rei thechü kemeya nunu rei Kepenuopfü rüsuokecü vado hau rei chü morosuota lho me. Moro kekramia kizatie medziyakezha do puo kemhie di drive-in worship uthuo gari se volie thechü kemeyako nu volie di preaching chüshü keze sidi worship hakemhieko chülie di u gari nunu Kepenuopfü rüsuolie sidi lalaketa mha kemhieko rei chü morosuota lho me. Morei puotei rüdi rüli hai vorta liro chüteiki themia meho pekratho mu thedze si pekratho ba zo liro TV channel. Mu haita liro uko kehouki nu mechü kro di u address kecü puo kere nyita liro uko TV channel huo North East kizatie la rei, morei Nagaland pete la rei, morei Kohima la rei, uko haikecü kropuo pfhülie di hau nunu zapu chüpie themia ki sükecü hauha chü morosuota lho me. Morei uko FM radio, uko tsiedo ha radioko nu, mobileko nu morei gari gei zo shierei tatuo liro uko FM channel tu kerei sü liro tsali puotei pete nu 24/7 tsikecü kro vor baya süla uko ha kehou zo shierei Gospel FM radio channel haikecü kropuo sede di khapie Kepenuopfü zapu chü morosuota lho me. Morei uko kehouki kro di vor di kehoulie mo zo shierei themia bie petselie di kether di vor di kehouki nu social distancing hauha pebalie di Kepenuopfü rüsuo morei Lord Supper tsü kecü hakoha rei chü morosuota lho me. Mo liro ha dzülu kepfüko zo shierei thie kechükhu virus we themia human droplets morei body fluids hakemhieko nu keyie ba si. Mu kechükhu hau we darumia kizatie nu pukeshü kechükhu hauha keyiekecü vo di SARS. Kechükhu hauha kijü nu kechü kekreikecü virus kekreikecü vor di themia affect chükecü keretho puo liro thelatho liro SARS. Mu tsie coronavirus hauha liro SARS hauha ki rei spread chükecü va thepfü kerü hauha krakuo bate kecü süsü pu ba. Mu sikecü la uko hakoha kechükhu sü thede puo kemichie themia la puo kere süsü bata liro, uko dzülu kepfüko nu baptism pie le di sie chü nunu dzü me nu le di kepfüshü, sitse methashü, noe kechükhu n gei ba liro sü pete, chü pete nu kemichie bata. Mu sita liro, kechükhu hauha va peshielie kezha liro sabu. Mu sita liro uko dzülu kepfü chüko nu rei bubble hauha khapie dzü sa kerhata di body wash, morei shower bubble, mha kemhieko khapie dzü sa kerei di, se liro süsü precautionary measures sikecü kro hurei pie morosuota lho me. Morei uko running water, tsü di kerüko nunu dzü kruzhükecü nunu baptism khashükecü hako ha, uko süko rei le morosuota lho me. Kecü mha kemhie kecü kro puo. Süsie uko thie Kepenuopfü zapu chükecü, ketho dieu khapie zapu chü ba, di cietiu nu themia kijü mehoshükecü, kejü ketsopfü, kheterhü merü, u va kra tsülie kenjükecü la, themia kemezhie se bata. Mu sita liro kehou rei word preaching, gospel preaching hauha, dieu nunu rübei mota di hauha shift chüpie philanthropic activities. Hau nunu Kepenuopfü kekhrieu zo we, mia ngukemezhieu we, mia kejü ketsopfüko nu kemezhie zhükecüko nu rei khruohi shüyakezha we kecü, uko mhatho süko sü chü pekra di, to make our preaching more meaningful to the destitute people. Themia kemezhie kezhako ha khruohikelie uko bu, ai Khrista kepelemia uko mhatho dieu rübei mo di, mhatho nu rei action nu rei, kekhrie ketho-u Kepenuopfü kekhrieu kecü hauha, themia khriekeshü hauha, ketho le hazü sü, chükecü uko sa tie shift chücü, sü chü pekra, kuo sü morosuota lho me. Uko puotei hau pandemic hau vorkelie nunu mha kekra, uko, hakro puo nu uko kedikeshü rei ba zo, uko krulie motakecü kekra rei ba. Derei mhapuo meho bakecü hauha ze di mha kesa, kele kesa, thedo kesa, creativity, hauha ngu se par zhükecü süsü le, thekhrü kenie kese ki puo zo lo. Südo nunu uko, tsie mediako nunu zapu chükecü hauha, toyo puo nu partakecü sü ngu ba, kehou pete mo. Dieu kehou hakia shierei, UBC shierei, le diu ra kehou pfhünuo ra shierei uko chüliekeviko se di sidi chü bakecü, a thupie se uko tsüshü ba, rünamia level nunu uko tsüte puo chülie bakecü sü a impress se ba. Tsicü ba mo nhiekecü puo u tho le ba di mhapuo potential puo bakecü sü ngu bakecü la. La hau ze di mha kekra kedi kewa süsü rei ba zotuo derei mha kevi explore chüliekevi chau rei meya se partuo mu. Tsie ketso thekhrü kenie se do nu mehoshükecü uko ler di nu se kepele kelhou nu cope chü pevi se ba nhiekecü sü le ba zo. Vor kehoulie moketa la uko kechazie bate shie morei uko spiritual temperature measure liekevi equipment ba mokecü la nu süsü pulie kenjü. Derei ABCC thau nu mehoshü liro kepelemiako nu tha chü bate me, sü measure keshü teiki a tho zokecü ro a kethepfu ba krakecü mo haikeshü puo nunu uko kepeleu zo shierei le kesalie zhükecü, meti salie zhükecü süsü le ba. Süla mha kevi kekra rei partuokecü sü le. Uko mha kropuo sü shift chü morosuokecü partuo zotuo. Tsie social distancing nunu kehou zha sekecüko themia thenie niekecü. Krodi kehou nyi tuo le mo ko ro. Tsie tie January teiki. Krodi kehou nyi tuo le la ko tsü kevü motuo di nyilie. Tsü sietsa te hi lertakecü. Tsikecü puo lelaketuo, tsie mu thie lelalie kenjüte. Kehou kezhako rei vi se zo, derei mhapuo uko keleu nu rüdilietuo nhie mu rüdi shürei uko la kevi zo nhiekecüu liro, krodi kehou, kehou kezhako liro performance oriented zatata zo kehou puo shürei. Die puta ba ro, die pu pevi seshü morosuo. Tsali chüta ba ro, tsali chü pevi seshü morosuo. U meseu se pevi seshü morosuo ikecü performance oriented ta di süko hotuo takecü uko activities kekra Nagaland nu süsü ngu ba. Derei puotei haikecü puo uko bu süko chü petsa idi ler di puo thou nu lerlie kevi kepele nu shierei mu ler di mia puo puo kecü kelhou nyükecü puo kepele chau zo shierei süzate nyü peviko lietuo nhiekecü. Süla mha kropuo khrie ba zo, rüli di meho ba di puoteiu ze ta molie njü zo derei kevi tsa krako kecü moro uko tsopfhüta lho nhiekecü sü le ba. Sü puo süsie no pukeba kemhie di compassion ministry uko la field kezha se puo opportunity puo vorzhükecü süsü le. Miapuorei mha khapie u tsüshü züsü melia mo u nei phreya. Mu haikecü puo nunu uko dieliekeviu kehouki nunu kehou bakecü puo paradigm puo rüdi pie se di tie kejü ketsopfümiako n pekraliekevi tei puo vorzhükecü sü rei le di u nei ba kimhie tuo di NBCC level nu chülietuo mo, association ABCC level nu chütuo mo, local churchko nu chütuo shi derei compassion ministry hauha memialietuo nhiekecü sü u kemerü süsü ba. Mu media sü pushüte süko sü si tuo vor zotuo. Hatsatie full blown media ministry. Mu uko si par liro central organization NBCC tsatie nunu initiative puo pie morosuotuo mo, TV channel kropuo shierei morei radio program kropuo shierei hakoha puo establishment rei phi rei si mo derei mha tsükecü kropuo rei opportunity partuo nhie ba. A mha kekreiu puo lesa bakecü liro pandemic hau kijü kekreira themia so sie ba di a mha kevi puo te idi bakecü sü kenyü va si mokecü diekecü puo mhie te derei vor di Nagamia la zokecü puo uko se morosuo pi bakecü tei puo nhiekecü zatie nu le pekra ba. Uko kepele thau zo shierei haikeshü geinu tsie kepu vorkecü kemhie di le kesa keba tei puo. Süsie uko kithede puo mia rüzhü pfü di lhou bate shi, mia depend chü di lhou bate shi ikecü sü rei mehokelie tei puo. La pher nanu vo di morei u tho chü di mha kecü puo u tho mezakelie basic nu la vozhükecü mha kropuo uko pethashü mha kipuorei uko rüli di nu kemekrie di rüli di ha di lelie lhokecü tei kropuo uko compel chü pese uko bu silie bakecü la mha kevi kekra bakecü süsü le uko borderko bau shierei Assam Nagaland border uko themia vor uko rei kecü süko kra thorte morei kepa kele policy-a mote ikecü bayate haikecü puo nu hoho ki result di uko metsü rei salietuo nhiekecü. Süla uko la zokecü we Niepuu thezieliekevi puo cha kekra bakecü le we mu ministry puo teiu ze di no suggestion chükeba sükoha ketho se vor zoketuo u kele süsü batuo zo. No pukeshüu nu sünu answerko pete bate nyie. Mu u medo phre mu morosuo bikecü puo kecü süsü, u rei süsü le. U mha kro puo sü rüdi seta die. Kehou shierei süu la dozü se ba morosuokecü shikecü tei puo nu ba. Derei dieliekeviu sü rüdilie kenjü. Dieliekeviu bu dieliekeviu molie kenjü. Derei dieliekeviu pie pukecü puo method-u, puo presentation-u süko sü rüdi morosuokecü tei puo nu, shikecü tei puo nu bata ketho zo. Uko Jisu zu kesa pie chüzhü kesa nu shükecü, Mathi nu puo sü pukecü süsü ngulie. New wine in new wine skin. Mu pandemic hoha, thepe hoha ze di kehou bu shierei dieliekeviu puo content süha kedi ba mo. Derei pie chüzhü kesa nu shükecü kemhie puo structure levi, puo method levi, puo presentation-u rüdi morosuokecü. New wine in new wine skin. Shikecü puo ba nhiekecü süsü le. Vor di kehou la liro uko tsie vor di keze kro di chü di kehoulie kenjü keta la YouTube-ko nunu, online nunu, süsie audio-ko nunu themia pfhetelie di peta di chü di rünyülie ba. Derei kehoue community, Khrista kehoue themo puo te, and it is designed to be a community. Mu süla kehoue sü pezüwa suokecü le morosuo nyie. Social media hako tsie mhanya vithor keta la, uko khruohiliekeba hako la u neithor, vithor zo derei tsie we sü nu te, i leta suo nyie. Puo thuo kimhie cü puo nu di shi derei community, Khrista mowe community kecü süha maintain chükecü. Süla vor kehouki nunu no pukeba kemhie di, krotse nunu kehoukecü süsü rei puo lievi. Morei tsie uko chükeba kemhie di u thuo kitieki nunu kikrue Niepuu rüsuokecü community. Morei social distancing protocol-ko hoyo relax zashü liro sü kikru kenie kese vor di keze kehoukecü. Community süyo ha Khrista mo la liro süha meyie se. Mu kehoue sü rükra mota suo nyie. Jisu puo uko Luk die nu puo manifesto, puo synagogue nu le di nu Isaiah chüpie phrükeshü puo manifesto tsü suggestion khakeshüu nu tsie mha kevi chü morosuoketa teiu süha dieliekeviu mu mha kevi chükecüe tse nunu Jisu rei puo lietho sedekecüu nu sü pie puotoutho chü, sü pie puo mhicie chü di nu puo Nazareth manifesto nu uko süsü ngulie. Dieliekeviu pie zhapu chü, derei mhiciemia bu mha ngukelie, kediemia bu u pha phrikelie, mha kevi kechü mu dieliekeviu pukezhü sünie ha, kesakecü süla, süu ha no pu bakecüu sü puotoutho mu si morosuokecü nua thuo süyo süse, keza sakeshü zo. Kechü hau vorzhü ki kehoue dozü mo zo di tha kekrei puo nu pate. Mu therie ki u nou kemezhie zhü mhie du mhie di kehouko situation hau ze adjust chü di nu mhachü votuo shi zi, lepie u kemha. Derei puotei kezhü puo nu kehouko rei u khapie mha kesa puo nu kekrei puo nu mhachü zhü süu sü ngu di nu u nei se ba. Mu dozü mo zo di nu YouTube-ko nu, virtual worship-ko nu ta pata zhü. Mu mhathoko chü pevi se ba zhü süu sü ngu di nu haikecü teiu nu ha tsie hai di ba ro dozü di nu mhachü se sü haki rei viko di chülie vi nhie ikecü puo süu sü le di u nou thepfü ba. Derei latsa puo meho lashü ro u chüpie u bu nu metsütaliekevi, mechü mhathoko nu vo mo di nu, kehouko nu vo mo di nu metsütaliekevi tha puo rei bakecü süu sü rei ngu. Huomia la zo zhü, hai di ba zo zhü, u nei zhü mhie. Derei kehou la zo zhü, tsie uko mengukecü puo ro vo keze di nu rüsuokecü, ngu, puoteiu ngulie moketa süu sü rünu mo sekecü puo. Third lockdown, tsitata bate uko. Mu sü donu sü mhachü pevi se vorzhükecü vo di dieliekevi, japukecüko rei 30 minutes, 40 minutes mo di nu 10, 15, kechatho sü 20 minutes idi nu ro kehouki nu khashü ki ro 30 minutes, 40 minutes rei puya. Derei luki haki pu di nu se par tuolie mo di nu pu pecha vota zhü süu rei ba derei tsiu ro right to the point ikecü süu sü, sermonko rei rünyü pie u nou mvükecü süu sü rei par. Mu virtual choir süko rei par di nu, ei, mia chükecü rübei monyü uko rei chülie vi zhü hakecü süu sü rei ngu. Süsie drive-in worship süu sü u donu vor molo mo kishi. Derei Western tsate mehoshü drive-in worship rei u nei sekecü puo. Mu mhatho süko sü vor mecie, tsie la zo zhü süu sü uko süu sü chü ba mo derei rülilie di nu kehou rei tha kekrei puo nu la voketuo süu sü, kekreilamonyü coronavirus hauha puo thela mo mecie, haki rei suoko kecü vor mecie. La tsie uko zeu pralhou puo a zhü mhie, mha hako rei sie council, association, church level nu rei rülilie di nu kerüchüta morosuo zhü. Mu kerüchü vota ro kehou sü kehou zotuo, derei locationko rei ze kerüchü la vota morosuokecü teiu süu sü vo, tsiu va ha warning kereu nhie kehou la nu ikecü süu sü le mu hako ha se kerüchü vo se sü kehou rei tha kekrei puo nu batatuo nhie mo. Uko lockdown dieu nu vortatuo bata mu, sorkari kedipuo pushü di shi, süu merü ba rei vi derei, süu rübei merü ba zo morovi nhie. Uko green zone nu ba, Niepuu kekhrie nu sünu ba mu süki suo vota hie thienyü. Derei tsie green zone maintain chü ba zhü sie kehou zo zhü we sorkari ki pu di u member pete vorlie morei theza kro puo chielie di youth group puo shierei mia kro vor kehoulie. Thenuko shierei, thepfuko shierei, mechü zorei mia kro puo vor di social distancingko meji tuolie di kehoulie morosuokecü kehoue süu pu morosuo nhie cüpuo u nou ba zhü la se kepeshü. Tsie ler di society la mhanunyü kro puo sa thupie ba süla süko khapie nieko ze kezashütuo. Review the regressive habits and culture of the society. Change for the better and develop a new normal in the era of COVID-19, such as stop chewing pan and spitting in public places, act as a pressure group to the government to be transparent and accountable to God and to the society. Act as the moral guardian of the society and reprimand morally corrupt practice of the society, and also encourage the people to live an honest and hard-working life. Help the society to understand that there is no free meal, freebies for non-contributing member of the society. Help and encourage the society to become more caring, tolerant, forgiving, and accommodating one another. In other words, Christ-likeness. More caring, more responsible, more conscious of protecting the one and the only planet Earth. Society nu ha puotei kerie ki ze di mha kro puo, uko menuo mo phi, süsie uko culture kro puo, regressive, non-progressive culture hai kecü kro puorei meji pecha phi vorte. Derei uko kepu shierei liro, ai thiedzütho nu süko sü meji tuo zo le. Kedipuo chü salietuo mu puo rei kedie ze lho, chü kedilie lho. Sidi uko liro resign mhataya. Derei puotei rüdi rüli vorte süla puotei rüdi keta ki ze coronavirus era tei hau nu ha, uko thie uko la vi kemoko non-progressive culture or regressive culture, hako ha rei khawa di uko lhou pevi kuo salieketuo, menuo kuo salieketuo, thezho kro puorei sedelie morosuota nhie. Thakie puo, uko Nagamia ha themia kekra pan yopuo tsü di puotei pete nu die pu tsü rei, u mhicieko rei kepfhüpie donu chü di kera kerüchie chü di decent mo sekecü, culture hai kecü kro puo. Mu ba hurei hako liro mha kesimiako, politician miako hako ha pekrakuo. Mia ki u tharkrieko tsüko, vikuo kecüko, mhanikuo kecüko, hako ha thezho vi kemo, mesa kemo, mha kemhieko rei uko kemeka pesuo phi se tuote. Mu uko cie sikelie kemhie di coronavirus hau liro keyie ya kezhako liro u mhicieko nunu. Mu süla pan ketsü, tsü di u die pu sü mu u meu u tie nunu u mhicieko pan chüko kepfhüpie, mi zhüko gei rei da kemetsüwa, mia tha reiwakecü hakecü nyi. Süla uko hako ha rei vi moketa la kemichie ba mu hako ha puo ketsümia la rei kemevi ba mo. Mu puo khieki kebamia la rei hauha mesa mo. La culture kesuo ha kemhieko rei kekhalie tse vi tuo nhie. Süsie government, state government bu rei cie teiu na ha party kehoupuorei party kekuo selie liro, hau hie teiu te, hie partyko teiu te, hie thuo hie medo chütuo sidi mechü ki sü kinyiko pie u thuo u vie chüta. Mu sidi mechüu bu tsopfhü bata kemezhie bata. Mu sicü la uko haikecü tei nu ha kehou bu nu rei themiako puotou kemoko, vi kemo hako, hako kekrüta le, hako puotou mota le, Kepenuopfü khrüprei nunu, Kepenuopfü kekhrieu se di dietho di, themia la siyieu la mha kevi chüshüliecie. Thezho puotou kemo, vi kemo hako ha kekrü puotou mo. Kecü hau rei themiako reprimand rei chüshükelie, sikecü mhatho rei chü rei vi nhie. Mu sidi themia bu puotei nunu mia pfhe bata mo di mia bu mha se vor di u theke u tsüketuo sü pfhe bata mo di themia kehoupuo bu rei u rhie chü di u eke di puo chü di u va kra tsülie vi shi, u va pfhü tsülie vi shi, kedietho kemiatho keshürhei culture hako ha sedelie di lhoukelie, sü hako rei pie kepetha morosuo nhie. Mu thie Nagamia ha themia kekra mha puorei chü mo di mia ki rübei khro tsü pie tsü di lhoukecü bate. Mu süla puotei rüdiketa la thie Nagamia seyieu, miapuorei mhachüyakemoko, society-u la mhapuorei contribute chüyakemo hako ha la, there will be no more freebies, there will be no more free meal. Hau khapie Nagamia mechü bu si morosuota nhie. Süsierei society-u bu uko ha seyiekecü puo zo. Derei uko tribal lines nunu kengumecü phi, mu hadi uko zosuorei phi. Derei uko puotei rüdi rüli vorkecü hakecü puo nunu rei, huoniehuo dze le medokelie, huoniehuo gei u nu sükhrie sehie kuo sakelie, huoniehuo kejo va shi kuo sakelie, morei miapuo miapuo sa phrükelie, uko hako ha rei süe Khrista kelhou kemhie kuokecü, kelhou süsü rei chü pevi salieketuo uko hako ha rei khapie kepetha sa morosuota nhie. Süsie uko thie lhoukeba kijü hauha planet Earth, uko hau ha rübei gei lhou bakecü zo. Mu süla themia bu Kepenuopfü hau chü pevi thorpie uko tsüshü di uko bu hau geinu lhou bakecü la, Ukepenuopfü chükeshü planet Earth, hau rei rhu, hau khrie, mu hau rügu di, hau bie perhua moketuo, bie pesua moketuo, bie pekawa moketuo, de hau rügu mu hau khrieko sakelie, uko hako khapie u themia ki rei mu kijü ki rei pu mu kepetha sa morosuota nhie kecü kele tsüko se di, nieko ze kezashü mu nieko, tsüko geinu nieko kepethamiako, nieko kele se di kezashü rei vi. Kehou i ba zhüshü, uko ro kepele mhatho rübei leya derei mha haikecü puo nu kehou rei kepele rübei monyü kelhou zhorüli, tsate zorei u society mu u memberko rei petha morosuokecü teipuo vor di uko tsokelie süsü ngu. Mepele zo di nu lhoutuo mu haikecü vor tsü ki ba hurei vo town kezha nu lhoukecüko ro puo kere kekra ze kesekecü ngu, mu pherüna nu lhouzhüko sü hai di nu uthuo u mezaliekevi, sütsate ro uko vikuokecü mu mhatha hako ha se di nu uthuo u donu kepetha morosuokecü, back to the basics. Thiedzü du mhie di lhou vor shi, sünu süla vo morosuokecü, tsiu va ha süsü ngulie. Miako pucü mu uko rei lecü puo ro, coronavirus ha Ukepenuopfü u pezhokecü puo, God's punishment, curse idi pu. Derei a pucü ro, we have earned, we have brought this to ourselves. Mu God must be grieving. Ukepenuopfü ro u nou suo se di ba mecie, kekreilamonyü uko ro uthuo u zhazhü pfhükra thor te mu themia ro. Chü hie nu tsüko chü, tsü hie nu tsüko tsü, mu there nu par tsü tsie ro, kreiza ba zhü mhie derei there nu par tsü ro, Wuhan nu wet market nu kechü hau par di pu. Mu tsie ro laboratory nu rei par te nhie ikecü. Derei wet market nu parta ro sü tsüzhü kemo kro puo tsüzhü la nu. Mu Ukepenuopfü ro u bu tsü nu di khapie u tsükecü süko sü rübei mo di nu u nou seta zhü la tsüzhü kemo kro puo tsüzhü la nu parte. Mu laboratory nu par tsü zorei chüzhü kemo kro puo chüzhü la, sünunu par tsü zo sizhü la. Uthuo krapie krakelie mhatho mu hauha Ukepenuopfü ro puo nou suo ba mecie. Mu hamhiekecü puo nu kelhou zhorüli nu rei uko hu petha morosuokecü kepele zhorübei sieta mo di kelhou zhorüli nu rei du mhie di kecü kekrie rei puo tuo shü di tsütuo shi ba tsüko mu ba mo di ngulie a tsüko pete se tsüta sie sü, sü rei hamhiekecü rei u gei votaliekevi süsü sie kepetha morosuokecü süsü u gei ba. Mu vo di corruption sü rei ta shü ba. Mha pete ha puotei puo nyi mu tsie uko du mhie di hamhiekecü puo nu parleta ikecü keleu nu ba. Sizhü la kehoue corruption tolerate chüte ikecü süu sü mo. Derei puotei puo meho ba di puotei tuoki hau ha rei take up chü di nu mhachüta morosuokecü mhatho hanu ha kehou petha sekecü süu sü rei nguwe. Mu, tsie, sie keza keba mhie, kelhou zhorüli mu du mhie di, suo kari peta morosuo, kehou peta morosuo, hau ha kikecü ki puo lockdown ha tsituo shi, mu normal life hau vortuo shi, normal life vor mota lerüvi kekreilamonyü new normal süu sü parta zhüte. Derei, puotei meho ba di nu kehou council level nu rei, hako ha kepu di nu, du mhie di hamhiekecü puo nu u petha le di nu mha kevi tsatie vo morosuo shi süu sü, rülilie di nu council level nu rei kerüchü voketuo süu sü le di programko rei chü ba. A kepu sieko pu lalie lhote puo mha kekra pushüte de. Coronavirus hau ro mha kejümiako bu rei mha nyi nhie zhü puo, tsata nhie zhü puo le süsü ba. Kechü pfütuo mo tsütuo, tsüko rei mehoshü ro pfütuote nhie zhü puo. Keprei zhü puo, derei uko sü kele hi kezhü puo, se phir di uko social life süu sü mhakro puo u adjust chütuota zotuo. Reverend Vio Liesu nu mha pushü di, Naga wrestling ha chala morosuo zo nhie zhü. Thedo vor rhülie di tsü zo zhü ro chabi morosuo nhie zhü. Te tsü ro contact bata zhü la kimhie tuo shi zhü te. Mhakro puo, hai di tsie mu tsie ngu kebako mha pete kedi süzhü la u kru mo se zhü puo par mecie zo. Mu par tsü rei ngu bata zo derei a khinhie pu keba kemhie di sü mhakro puo khre sütuo derei kekrei zatie. Mhakro puo vi tou par zotuo nhie kecü. Mu vi tou par zotuo zhü a sü pele tou ba zo. U Nagamia society-u le süro, the best is yet to come. The best is yet to come. A zemia puo ze correspond chü ba zo shierei, tsie uko kepetha kevithoko cie rei vor mo lo. Uko pastor kevithoko rei vor mo lo. A sidi pu vo di ABC executive kevitho rei vor mo lo. Chief Minister kevitho rei vor mo lo. Süla tsie kevithoko, when the best are yet to take up the stage, kidi u society ngu se di u nou these tatuo ga, u dzü ku tatuo ga kezhü puo se di keza ba. Mu süla mha kevi, tsie uko kemesa zhoko puorei kepu sü, hau ha ze di kepetha kecü zatie rei, ketarho kecü zatie rei ba, chüzhü zo morosuo derei mhakro puo puotho puo gei nunu partakotuo. Mia puo cha nunu puotho tsidi puo kru chü di mecie tuo te shie mia pete rei vo puo meho di puo kereitaketuo. Tsikecüko kepero kecü kemesa zho zate zo shierei tsikecüko partuo nhie ba mo derei. A vo di mhayo puo pushünyü ba zo liro a subject nu si pesuotho zo derei a nunu liroko thelhi kechü, business atie ha si motuo derei hau ha uko Nagamia bu business chü pekra kecü mu chü tuota morosuo kecü sü le vor ba. U zemia kropuo ze kerüchü vokecü social problems kekra ba, duka puo chülie liro, hanuko mha chate mo di nu se di thalie lhoketa, tsikecü rei ba se. NBCC nu executive nu a va kenie kese puorei, uko kehoumha puorei chülie vi mo ke hanu uko siezeko, khriesarüko, thelhi chükebako, nieko vo di tsüko kevü hiecie, tsüko bu thalie morosuolie, tsüko thalie mo liro uko society thalie njüliekecü, kehou tsatie rei nunu kepu morosuo ro sürei uko lero ki gakecü kropuo rei hoki puo, u kele keza se derei. Thelhi kechüu nunu u society-e thoyo independent zalie vi ba mo liro mia rüzhü tsitalie kevi sicü puorei ngu süsüla. Hauha krotho kekreikecü nunu kepu ler, kehourei puo zha puo ba ro sü kepu ler di uko, u themia bu business hau nu, entrepreneurship n tsatie we, heseshü di hanu mha kesa puo parta morosuo nhie kecü. U sü le peto se ba ho süla sü pu ze mu, hanu sü par liro, u themia tho dukako chüta liro, ukoe vo khrüshü morosuotuo, süzatie rei kepu la morosuo. Kepu keba puo nu u themia lhiko re thorlie kecü puo pu par süla no sü pu hie. Mia puo ze sü pu hie. Raka puo kenie re bakecü la sü mha puorei kekrei phi mo. Derei uko pukecü, tephriko vie nu, morei mia vie nu meyalie süko tsündo thor la süla uko tho uko themia pfhü motakecü, tsikecü puorei baya derei. Puotei hau ze di mha kesako puo parlie di uko kelhou kesa mu uko stability tsatie rei kratu parlo nhie kezhü puo u kemer sizü puo ba süla, nune sizü kropuo ze kekhe ba we mu lockdown hauha, tsie va liro, kechü puo prei di nu se uko thuko kethepie ba. Derei ker di n last point u kijü u khrie morosuokecü lockdown principle. Vo di kijü peteu bu kemetha di chütuo we kecü sü u influence kho tso mo derei puotho puo level puo nu, state level nu do mo, Kewhira level nu do shie di mha kevi ze zhü puo. Gari kesemiako bu uko week puo la uko gari se mo tuo ho, isürei mha kesa kropuo partuo. Morei uko nha pelhoukecüko, u tho tezie chükecü vo di, Yimchungerko uko circulation puo ba, uko association zatie nu, uko tribal hoho zatie nu zo shierei, liecie la morosuokecü, mha kecü kerühikecü kropuo lievi di, mha kesa kropuo la par zhükecü mu, tsie vor di u ra zatie zo shierei khuva kropuo se, chü la sede zhükecü, mha hakoha sisü di u nei se mu, hakoha nu thetho chülalie, u kijü khriekecüko zo shierei, morei le tso mokecü kropuo we contribute chüshü bakecü süko nu rei u ki rei liete se uko, ker di point thelau zo shierei, mha uko contribution kecüyo puo nu zo shierei, consciousness hau par salietuo nhie kecü sürei le ba we. Kepethau Zelhou diu ze kediu kether zatuo ki hi. NBCC General Secretary ze keleu kekrei sü zü a kerei za derei. Hauha, thepe hauha, Kepenuopfü judgment kecü süha, sicü element puorei ba zo. Derei a kele ki we, Kepenuopfü uko pechükecü judgment we tsü sie haki re ba di nhie. Ciu va liro, puo u pecokecü, wake up call puo u kesü keniekecü, sikecü puo nhie kecü süsü le. Hasie kimhie morosuo shikecü sü uko pete ngu bate, si bate, mu sü cie kepu be. Süla change of heart, mind and action. U melu, u kele, u mhatho, u meleko rüdi morosuokecü. Mu sü ze di kesashü ro change of lifestyle. Puothuo kehoupuo nu shierei, society, business, governance, kehou nu, puothuo area kehoupuo shierei, mhaca se hakoha. U melu rüdikecü, u kele rüdikecü, u mhatho rüdishü di lifestyle-u rüdi morosuo di nhie. Ndu, voketau Sunday nhie, a diepukecüu nu hau se keza ba. Ciu va peteko rei u tei ngu selie zhü sü, u ki chü kemesawa, u kikhie kimu chü kemesawa. Sidi kemhie ba. N kinu kebako, a kinu kebako, chü kemesakeshüu, sidi kimhie di maintain chü morosuo shikecü, kele, lifestyle-u rüdishü mo liro, chü kemesakemo mhodzü, n ki kimhie ba shi, n kikhie kimu kimhie ba shi, sümhie tuo lawata zhüzie lalo. Mu vor shi zhü teipuo nu ba nhie. Mhakro puo rüdishü di, rüdi morosuokecü ngu bate. Süla süu nu tuolieketuo we, u ki zatie mha rüdishü morosuokecü, u lifestyle-u rüdishü morosuokecü. Sisü liro, chü kemesapie kebau shi di, süu maintain chü volieketuo. Sikecü teipuo nu ba nhie. Mu uko kijüu cie zokecü, the salt of the earth, light of the world, salt of the earth. Süu ha puya, mu Mathi 5 nu Jisue süu pu. Derei Luk nu Jisu mecie pie thakie chükeshü süu ha lekesa la morosuokecü teipuo mo ki shikecü süu sürei le ba. Mu süu liro mecie mha bie peleshüya, süu ketho zo. Derei Luk nu Jisu pukecüu liro mecie se fertilizer, agent puo chükecü, Luk die nu. Süsie disinfectant, kechükhu bikhriketuo la. Nuorhu nu, kechükhuko bikhriwa di, mha kevi bu tsü parlieketuo la. Mu uko bau shierei kepelemia u la liro, hau sie cie nu sede di, post COVID, as fertilizers, not just flavor, mha bie pelekecü zo mo di, fertilizer mha bu memialieketuo la, flourish chülieketuo la, süu keleu mu kechükhu bie, kechükhuko bikhriwa di mha kevi bu tsülieketuo. Ukoe kele kelhou süu nu lhou phie morosuokecü teipuo nu bate nhie. Süla uko cie kepukeba, nieko kepukeshü süko sü pete kethothor zo mu, silie thenyü. Derei u melu, u kele, u mhatho kedi sü di u lifestyle-u chü kedi present morosuokecü teipuo nu ba we. Doctor a tsie business pushü, u nei sede puo pushü, uko business selie morosuo zü puo pukeshü. E sü uko mia penyülie lho icü puo themia kekra die sü pu la te. Derei uko mhachü molie kenjükecü tei puo. Uko mhi pe, perho shüte mu ha krü lieciemia puo. Süla a zie sü ba zü a leya. A zie cierei süki sü mho pa le mo. A mindset sü mho pa ba le mo. Mu süla a retire ta ro liecie nu la batatuo. Icü puo. Sizo baya. Mu uko themia educate chü pevi selieketuo tei puo mu. Uko khubako chü mo shüre ba rei sü khor uko ba tso mo. Te khu chü pevi sela ba rei süko thiedzü teiu u ba ngulie. Derei uko cü teiu uko expenditure we kho thor te. Thela uko expenditure tsolieketuo doko, scientific methodko, se vor di uko pethashü di. Uko süko sü chülie morosuote le cü, horticulture nu me, agriculture nu me, kizü puo puo nu. Süko se uko pethashü di, uko süko se uko themia pethalie mo liro. North East India mehoshü cü mia pu zü vor kehie kebako ketso pfütho, mhachülie kenjütho, mha puorei se parlie kenjütho zu hakiako shi. Derei uko kezeko Zeliang area vi thor ba zo. Süla uko themia rei encourage shüpie, süko nunu mhachü mu, uko khutieu telhau penuta mo di, cash crop sünu lelie di, uko business hapie mhachü mo liro, ga kepejo nu lelie idi sü pie mhachü mo liro, theli the rei uko mia chü penyi ba zü ngu ba. Mha pete mia kinu khrüla vor di hakinu mhachü ba. Süla uko thuo uko chü penyilieketuo we, uko kijü haki havi morei, Chakhesang kijü vi tso mota rei, Semia kijü vi tso mota rei, uko Zeliang kijü nu chü di, cash crop ho ha encourage le. Sidi mha rüdi sishü. Government bu süko nu cha khrüshüko kri sü. Si moro, kehie kebako zo kecü we, chü mo di mia khashü, di pie di tsa zo ta zü, u nu sese. Uko ha, kehie kebako ha rei, mha puo chülie vi di cha khrüshü di mhachütuo ro, uko rei mha kekra chülie kevi ba zo derei, uko dzie kecha pie di, medzi tsa zü zote. Mu mhasi kemo, uko kele dekho kemoko bu, uko ba kra ba, kenu uko thalieta, uko kele ba se du, süse mhachüshü, sise uko rei state hayo ha rei, mha kenyi state puo chü ba la zotuo.